ຖຸນາ 2026 ນີ້ ທີ່ໂຮງຮຽນ ມສ ເກົ້າເກີງ ໄດ້ຈັດພິທີເປີດບັ້ນສອບເສັງຈົບຊັ້ນ ມ.7 ປະຈຳສົກຮຽນປີ 2025-2026 ຂຶ້ນຢ່າງເປັນທາງການ ໂດຍພາຍໃຕ້ການເປັນປະທານຂອງທ່ານ ຖາວອນ ສຸລິຍາການ ຮອງປະທານຄະນະກຳມະການປົກຄອງເມືອງ, ທ່ານ ບຸດສະບົງ ຄຳເທພາ ຫົວໜ້າຫ້ອງການສຶກສາທິການ ແລະ ກິລາເມືອງ, ມີຕາງໜ້າພະແນກສຶກສາທິການ ແລະ ກິລາແຂວງຈຳປາສັກ, ປະທານຄະນະກຳມະການປົກຄອງຕາແສງເກົ້າເກີງ, ອຳນວຍການໂຮງຮຽນ, ຄູອາຈານ, ນາຍບ້ານ, ຄະນະກຳມະການຄວບຄຸມຫ້ອງການສອບເສັງ ພ້ອມດ້ວຍນ້ອງນັກຮຽນເຂົ້າຮ່ວມ. ໃນພິທີໄດ້ຜ່ານຂໍ້ຕົກລົງສະບັບເລກທີ 926/ສກຂ ຈສ ລົງວັນທີ 8 ມິຖຸນາ 2026 ວ່າດ້ວຍການແຕ່ງຕັ້ງຄະນະຮັບຜິດຊອບ ຊີ້ນຳ ແລະ ຕັດສິນຜົນກວດການສອບເສັງ ຈົບຊັ້ນມັດທະຍົມສຶກສາຕອນປາຍ ມ.7 ສົກຮຽນປີ 2025-2026 ແຂວງຈຳປາສັກ. ພ້ອມດຽວກັນນັ້ນ ຍັງໄດ້ຜ່ານກົດລະບຽບຂອງຄະນະກຳມະການຄວບຄຸມຫ້ອງສອບເສັງທົ່ວເມືອງ ແມ່ນໄດ້ກຳນົດເອົາສູນສອບເສັງຢູ່ສອງສູນສອບເສັງຄື ສູນສອບເສັງ ມສ ເກົ້າເກີງ, ສູນສອບເສັງ ມສ ດົງຍາງ, ເຊິ່ງມີນັກສອບເສັງຕົວຈິງທັງໝົດ 241 ຄົນ, ຍິງ 133 ຄົນ, ມີຫ້າວິຊາສອບເສັງຄື ວິຊາພາສາລາວ, ຫັດແຕ່ງ, ຄະນິດສາດ, ວິຊາກຸ່ມທຳມະສາດ, ວິຊາກຸ່ມສັງຄົມ ແລະ ວິຊາພາສາອັງກິດ. ສຳລັບການສອບເສັງແມ່ນຈະໄດ້ດຳເນີນເປັນເວລາ 3 ວັນ, ເລີ່ມແຕ່ວັນທີ 17 ຫາວັນທີ 19 ມິຖຸນາ 2026 ນີ້ຈຶ່ງຈະສຳເລັດ. ໃນຕອນທ້າຍພິທີ, ທ່ານ ຖາວອນ ສຸລິຍາການ ຮອງປະທານຄະນະກຳມະການປົກຄອງເມືອງ ກໍໄດ້ໃຫ້ກຽດໂອ້ລົມ. ກ່ອນອື່ນ, ທ່ານໄດ້ສະແດງຄວາມຍ້ອງຍໍຊົມເຊີຍຕໍ່ຄະນະຄູອາຈານ ທີ່ເຫັນໄດ້ຄວາມໝາຍຄວາມສຳຄັນຂອງການສິດສອນ. ເຖິງວ່າຜ່ານມາໂຮງຮຽນໃນທົ່ວເມືອງໄດ້ຮັບຜົນກະທົບທາງດ້ານເສດຖະກິດກໍຕາມ, ຄູອາຈານ, ນ້ອງນັກຮຽນ ຍັງໄດ້ບຸກບືນສູ້ຊົນເອົາໃຈໃສ່ສິດສອນ ຈົນຈົບຫຼັກສູດການຮຽນການສອນຕາມແຜນການທີ່ໄດ້ກຳນົດໄວ້. ໃນໂອກາດດຽວກັນນັ້ນ, ທ່ານຍັງໄດ້ເນັ້ນໜັກໃຫ້ຄະນະກຳມະການຄວບຄຸມຫ້ອງສອບເສັງ ໃຫ້ປະຕິບັດຕາມກົດລະບຽບໃນການສອບເສັງຢ່າງເຂັ້ມງວດ, ພ້ອມກັນເອົາໃຈໃສ່ຕິດຕາມກວດກາການສອບເສັງ ຫຼື ການຕັດສິນ, ການໃຫ້ຄະແນນ ແລະ ອື່ນໆ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ບັ້ນສອບເສັງຈົບຊັ້ນ ມ. 7 ໃນທົ່ວເມືອງໃນຄັ້ງນີ້ ຮັບປະກັນໄດ້ດ້ານຄຸນນະພາບ. ຈາກນັ້ນໃນພິທີ, ທ່ານປະທານກໍໄດ້ຮ່ວມກັນຕັດເປີດຫົວບົດສອບເສັງຢ່າງເປັນທາງການຕື່ມອີກ.